Mut kam ge nî house ge, mut kam ge nî house ge. Ma kaise nî ta ge moet. Au boni arrive, au lagi moet stay up. Definitely, ǁnā u gare ge nî seasons ge nē. Then as albummi ta ge moet ǁnā rup ge nî season. Ti ge, olo albummi ge season with the details, tinjap. Moet kai boss itinge no kus ǁnāti, ti brago house guru gengu. This is mane ba moet op die album moet wees. Albumma ra ge strictly dance album se gura hîna ǃgâi nî amdi kuitra ge ran ma ga chinzi ngonan hîna positive message khoena nî mana. Mostly the youth, ǂkham khoen, tia ǂkham khoen ga gira kam ga. Net khoena, net pazi ze kunguna khoena mîhâsa. ǀGui bor. ǀGui ba jagara, kai yo sa cha kutu ge afanga. Kai macha of. Nga cho kau sen bacha kau. So ngai word ge basies nou, ǁnā da kwa amdi no di ge. Basies ǁnā message ra send out. You know, wi ge net dance, like, ǁnā squeeze ge nî. I'm not where I was 2014, maar ek is nog nie daar waar ek wil wees nie. Kan jy rooi gege, maar nie op afstand wat ek verwag het nie. Verwag maar dan, kan jy skoos dat ek kan jy. Wel, mung ai, buge. Khoen ga positive khūna mîba en groot karare. Verstaan, maar dis nie wat nog dat ek die full potential in nog, man. Ek moet nie vir my voorstel nie, khoen ge ham se diga mî o ge kona. Oh, kerta ni Ravdaz diga mî o. Hama Ravdaz? Nee, no wem, no wam se gin mai. Oh, kan ho kam ske. Ta dege ami ni ani. Like, daar is nou ek moet geweet word as 'n performer, ek moet geweet word as, wat nie oor 'n song of ma kui kora gitani ani. So daai is wat ek push. Na was ko sa gin single. Ni au ta ge drop tani am si kaise si nî focus van Ngam skan wahau. Van kahuru kairo ta ge ngowa albumma ra ge tona se September 2019 ge drop. En van daar af ta ge nog ami of video yo hue drop ma ami. So, Ngam skan wahau, u ta ge haba kwendi ge ti like. So, nge ǀgui ka gwana no wa inkweba. Ti ge ǁnā amsa, kwes kaos ǁnā amsa, kwa ha kuri kōse ka haben kweso naso, naso amsa da kaba u ta ge nî basies. Fole anda hitie ngam su bi ma ania. So, ti khoedo, Ravdaz i ge, Loading Zones ge nēsa. Subscribe, like, share, ai kwere.